Хара Шэбэрэй хуушан зон хуу дээгүүр хүндэ хүтэлөөр өөдөө бүриин байра байдалтай байдаг байгаа гээшэ ааб даа. Өөһэдын үмсын ажалтай. Тиигээд лэ үбэл дүүрэхэдэнь хабар, ну, майн һүүлээр, июнь багаар малаа һайнаар ондо оруулбабди гэжэ, тэрээндээ ехэ һанаагаа тэгшэрээд лэ, Ноён уулаяа ерэжэ мүргэдэг. Тиимэ заншалтай байһан. Минии абамни хөөрэгшэ һэн, Ноён уулада гараад, тиигээд лэ Ноён уулада һүзэглэжэ, ехээр мүргөөд лэ, хүхилдөөд лэ, доошоо буужа, доошоо буухада Хөөшын голой зүүн үридэ нэгэ захид зүлгэ газар бии, тэндэ булта ерээд лэ сайгаа уудаг һэмди гээшэ. Сайгаа уугаад лэ, ууха соогоо барилдаха зон барилдаха, урилдаха зон урилдаха, морёороо унажа ябаһан морёороо урилдаа хэхэ. Тиимэ нэгэ хүхеэ хэдэг һэмди гэжэ ехэ хөөрэгшэ һэн лэ даа. Тиигээд урданай сагта ехэ тиитэрээ зугаалха, мүнөөнэй шэнги зунай наадан юумэн бэлэй үгы байгаа гээшэ ааб даа. Тэрэл өөһэдөө сугларжал, сайханаа уугаад лэ, ярилдаад лэ, хүхилдөөд лэ, тарахадаа тэрээндээ ехэ доволен байдаг байһан. Тиигээд тэндэ барилдахада минии аба барилдааша байһан. Тиигээд лэ тон лэ хаягдадаг хүмни Норжын Тогмод намайе хаядаг һэн гэжэ хөөрхэ. Норжын Тогмод гээшэмнай, ну, нэгэ тон хаяын юундэ яахада, фронтоо ерэхэдээ тархи муутай болоод ерэһэн, но хүдэр хүн һэн даа. Тиигээл тэрэ Тогмодто хаягдаһан бэшэ бэлэй, хүн намайе хаяжа үзөөгүй гэжэ. Тиигээд Ноён уулада гараха гээшэмнай ехэ һүзэгтэй, жаргалтай саг байгаа гээшэ ааб даа. Балданай Сэрэмжэд гэжэ минии түрэл нагаса абгай бии юм һэн. Тэрэ нэгэ хөөржэ ябагша һэн, Ноён ууламнай эзэн эхэнэр хүн байһан гэдэг гээшэ. Тиигээд тэрэ эхэнэрэй нэрыень орой мэдэхэ хүмнай олдоногүй гэжэ. Тиигээд тэрэ хүгшэднай шалаа мүнөө хаана бэдэрхэ байһан байгаа юм ааб. Дасан юумээр ябаа һаа, гэнтэ байжа болохо юм гү даа. Би Сүүгэл дасан гээд ошоод, нэрыш зорюута ошоо бэдэрээд үзэхэ юм байна гэжэ шэнжэнэ. Энэ шарлажа байгша гээшэмнай тэрэ Шэбэр, ошоо бүтүү ой ургаатай, оёортой. Тиигээд лэ энэ Хара Шэбэр гээшые бидэ нэрлэдэг байнабди. Хара Шэбэр һууринһаа нэгэ 12 модон болохо байдаг, ерээд байнабди. Хара Шэбэр голоймнай эхин гээшэ энэ. Эндээ эхи абадаг манай энэ Хара Шэбэр голнай. Иимэ эхи байдаг юм ха юм даа гээд. Нютагаймнай нэрэ эндээ эхилнэ. Энэ хажуудамнай энэ шэбэр, энэ ябахын аргагүй, энэ Хара Шэбэр байна бшуу даа. Урдан, зоной урдан хурдаһан. Энээн соо морин ороод, ороод гарадаггүй, хуу бамбалзуур. Зоолдоод лэ гарахагүй. Тиигээл хуу тэндээ хосордог юм ааб даа. Тэрэ шэбэрнай хуу болото, намаг дороһоо нутагаржа байһан, булаг, уһан. Тиигээл тэрээгүүр тэрэ урдажа байһан гол. Тэрэ голнай энэ баруун хажуугаар Хара Басаг гэжэ байна. Асанай руусна эхинэй тэрэ Хара Басагта. Энэ Хара Шэбэрэй, Мэдүүжын голой голнууд яажа ниилээд, Хара Шэбэр гол болоод, тэрэ доошоо ороһон гээшэ ааб даа. Тиигээд тэрэ Хара Шэбэрэй, тэрэ шэбэрэй нэрээр Хара Шэбэр гэжэ нэрэтэй болоһон. Би бага байхадаа, но, бухал шэржэ эхилһэн, хүлөөрнь грабли юумэндэ ябаад лэ, жэл бүри тэрээгүүр үбһэ сабшадаг байгаабди. Тиигээд сабшажа ябахадаа, но, нэгэ хүүгэд яаха, морёо орхишоод лэ, шэбэр ороод, үхэр нюдэ. Тэрэхэн жэшхэн улаана, тэхын шээг гэлдэнэ даа. Тэрэмнай мүнөөнэй юугаар шэг шүүшэ юм гэнэ. Улаахан жэмэс. Но үхэр нюдэнь намтатай томо. Тэрэниие жэжэл, жэжэл. Тиижэ тэрэнэй бригадирнай Базарай Ешэ гэжэ бригадир. Тэрэ ерээд лэ ооглохо. За, гарагты нааша, түргөөр. Хүрөө. Ажалаа хэгты. Энэ Хара Шэбэрэй эхиндэ байна гээшэбди. Энэ Хара Шэбэрэй эхинһээ хойшоо иигээд харахадамнай баруун байса, зүүн байса гээд байна. Баруун тээшээ дабаад харахадамнай Мэдүүжэ, Мэдүүжэ байна, Мэдүүжын гол тэндэһээ урдана. Зүүн талын харахадамнай, зүүн талаһаа болоходоо Саажагайтын эхин болоно. Саажагайтын эхинһээ баһа гол урдана иишээ, доошоо. Тиигээд энэ урда талаа харахадамнай Мангад хада болоно, Мангад хадын ара болоно. Энэ хүбшэтэй Мангад хадын ара. Хара Басаг, Мэдүүжэ, Хара-Шэбэрэй гол. Гурбан булагай уһан иигэжэ Хара-Шэбэрэй гол болоһон. Тиимэ, тиигээд Хара-Шэбэрэймнай гол, но, тэрэ гурбан булагууднай жэлэй дүрбэн сагта ото гаража байдаг булагууд. Хара-Шэбэрэй гол никогда таһараагүй. За, энэ Мангад хада гэхэ, Мангадай арын модон энэ байна, харагдажа байна. Энэ хада Мэдүүжын адаг, урда хажуу. Мэдүүжын обооһоо хоёр модо зайтай. Түүхэнь гэхэдэ, урдань лэ 1800-гаад онуудай юм гү, ара хажууһаа, Энгидын араһаа ородууд ерэжэ, адуу мал хулуудаг лэ. Тиигээд тэндэ ушартай энэ Хээр морти гэжэ эндэхэн нэрэтэй газар байна. Нэршэһэн, зүүн талань, Хара-Шэбэрэй голой зүүн тээһэн Алаг морти гэжэ. Тиигээд Хара-Шэбэрэй деревнин зүүн тээһэн Санчир морти гэжэ байха. Энэ гурбан адуунай зүһөөр лэ шүдэрлөөд лэ, отожол байхадань лэ, хулгайшад ерэжэл, адууень хулуухадань, олон буряадууд лэ хамажа, амин хорооһон юм ааб даа. Хэһээлтэ шанга байһан юм ааб тэрэ шангамнай. Хулгай хээшэмнай. Тиигээд лэ асаржа, энэ Мангадай арадал, энэ хадын арадал булаад лэ. Тиигээд лэ энэ нэршэһэн лэ Мангад хада гэжэ нэрэтэй болоһон. Тиигээл түүхэнь ехэ ааб даа, тэрэмнай шуу. Мангадаа дахин хөөргэн абаашажа, ондоо тээшэнь булаһан, нюуһан холо. Ород гээшэмнай хүдэр томо хүн байһан гэдэг. Буудахадань унажа үгэхэгүй. Буудаһан хүниинь тобшоёо шубуудажа, тиижэ унагаажа буудаһан. Эмээл дээрэ тохоходонь, хүл гараниинь буряадай баахан адууһан, газарта шэрэлдэжэ байһан юм гэхэ. Тиимэ хүдэр лэ зониие буудажа хороогоод лэ, нюугаад байхадань лэ, булахадань хойноһоонь тэрэнэй буунда, һомондо абтахагүй, шэртэй бэшэтэй байһан юм гү, хойноһоонь һамганиинь ерэжэ, бэдэржэ олоһон юм гэхэ. Тиихэдэнь бэеынь дахин малтажа абаад, энэ дээшээ хойшонь лэ дахин нюуһан гэхэ. Тиимэ түүхэтэй. Бидэ энээхэн Мэдүүжын булагай баруун хажууда. Тэрэ арадамнай Мэдүүжын обоо байна. Обоогой доодо тээ Мэдүүжын булаг байха. Булагай эхин энэ иигээд жэлэй дүрбэн сагта одоо гаража байдаг уһан. Тиигээд энээхэн лэ бургааһан даа бэшэ гү. Минии элинсэг хулинсагууд байһан, хүгшөөмни эндэ байгаа. Тиигээд лэ энэ Мэдүүжэ гээшые бидэ тон ехээр лэ сэгнэдэг, мартахагүйе оролдодог. Мүнөө болоод байхада түрэһэн нютагаа, тоонтоёо, хаана түрэһэмнай гэжэ тэрэнээ хуу мартангүй мэдэжэ ябаһамнай жэгтэй лэ һайн байгаа гэжэ би һананаб. Тиимэ, но тэрэниие не только өөһэдөө бэшэ, залуушуулда, хүүгэдтэ хуу хөөрэжэ хуу ябадаг бэшэ гүбди. Эндэ тиимэ зудаг гээшэ. Эндэхэншье тиимэ булаг байха, эндэхэншье тиимэ обоо байха. Тэрэниие хуу нэрээрнь хэлэжэ үгөөд. Мүнөө залуушуул хаана мэдэхэ юм даа. Тэрэниие хуу хөөрэжэ хуу, манайл уялга бшуу даа. Бээгсээн гэжэ байха, энээхэн Хара-Шэбэрэй эхиндэ Бээгсээнэй аршаан гэжэ. Тэрэ аршаанда Хара-Шэбэрэй зон аршаан залаад лэ, аршаанаа бусалгахадань нэгэ сагаан хүтэ соо шэнги юм болошодог гэжэ. Тэрэнээ уугаад лэ, ханяагаа, ханяадан һайн болошохо. За, гэдэһээ үбдөө һаа, гэдэһэнэй үбшэн һайн болошохо. Тэрээгээр бүхы бэеэ заһаад лэ ябаһан зомди гэжэ хүгшэднай хэлэдэг. Тиигээд лэ тэрэ үглөөгөө, но, Бээгсээнэй аршаан гэжэ эндэ жэлэй дүрбэн сагта гаража байдаг хадын бариһан аршаан. Урдань эрдэмтэй ехэ Сүүгэлэй ламанууд ерэжэ, эндэ энэ Бээгсээнэй аршаанда модон боошохо соо, энэ аршаанһаа доошо иигээд энэ эндэнь энэ модон соогуур иигээд боошохонуудые табяад, ваннада ородог байгаа. Бэеэ аргалдаг. Тиигээд энэмнай Бээгсээн гэжэ хүнды, энэ хүндымнай иигээд дээшээ болоходо Нүүлтэ болоно. Нүүлтэһээ эхитэй, Нүүлтын адаг Бээгсээн эхилнэ. Тиигээд энэ баруун талань Хара Басаг ааб даа. Хара Басаг. Иимэл даа. Аршаан ямар юумэ туһатай гэдэг? Аршаамнай, энэ Бээгсээнэй аршаамнай хото хоолойдо, ангинада, иигээд лэ бүхы энэ нюрга һээрээ үбдэхэдөө ваннада орохо можно. Тиимэл туһатайл даа. Ангинада энэ хүйтөөр лэ эхин дээрэнь ерээд лэ үбэл уухадал мэл орой, хүйтэн уһа ууһан шэнги бэшэл, мүн зөөлөөр лэ орожо байдаг лэ даа. Аршаан. Хүйтэн уһан байна даа. Шүгэ шорхосон. Үгы. Мүнөө хадаа энэ Бүхэ Гомбын шулуу үргэдэг газар энэ ерээд байнабди. Энэ томо шулуунууд энэ 500-600 хил гэхээр энэ үргэдэг хүн байгаа бшуу даа. Хүсэтэй, айхабтар хүсэтэй, бүхэ барилдаашан хүн байгаа. Энэ хүн хадаа 1800 хүл багаар энэ Хара-Шэбэр нютагтань түрэһэн. Хара-Шэбэр нютагаа суурхажа ябаһан хүн бшуу даа. Иимэ томо шулуунуудые үргэдэг байгаа бшуу даа, нээрээ. Энэ хажуудань энэ барихын арга, энэ иимэ томо шулуунуудые үргэдэг хүн байгаа. Хүсэтэй хүн. Турын уулада цесаревич Няхалайн ерэхэдэ тэндэ ошожо ехэ барилдаанда хабаадаһан байна. Тэндэ түрүүшын һуури эзэлээд. Ерээгүй хаамнай Няхалай ехэ оморхоо, иимэ хүниие Росси гүрэндэ хараагүй, иимэ ямар ехэ хүсэтэй хүн гээшэб. Энэ иимэ томо шулуунуудые үргэжэ хүсөө харуулаа. Тэндэ барилдаад, бүхы бүхэнүүдые хуу диилээ. Тиигээд лэ алтан медальда хүртөөд лэ нютагаа ерэһэн. Тиигээд лэ гансал бүхы энэ Буряадай, Монголой барилдааша энэ Ножын нуурта барилдадаг байһан. Тэрэ үедэ Содмын Сандан ноён гэжэ байһан. Тэрэ хүн хадаа бүхы барилдаашануудые суглуулаад лэ барилдаа эмхидхэдэг байгаа. Ножын нуурын дээрэ. Шагнал гэхэдэ, түрүүшын һуури эзэлһэн хүндэ 10 сар үгэдэг байгаа. Хоёрдугаарта табан сар. Тиигээд лэ гурбадахида тэрэ хоёр сар. Тиигээд лэ олон барилдааша суглуулаад, тэндэл ехэ барилдадаг байгаа. Тиихэдэ тэндэ ошожо Бүхэ Гомбо барилдадаг байгаа бшуу даа. Тиигээд баһа шогтой, зугаатай хүн байгаа. Тиигээд хэлэһэн гэдэг: «Энэ барилдаашадтай бултантайнь барилдахам гү?» — гэжэ. Бултантайнь лэ, нэгэ нэгээр лэ хаяха байна. Тиимэ хүсөө харуулдаг тиимэ хүн байгаа. Тиигээд лэ эндэл юумэ буряадта хуу оморхохо иимэ хүн байһан гэжэ харуулхаяа иимэ юумэ яагаабди. Нютаг зоной туһаламжаар лэ иимэ стела. Тиигээд лэ энэ хүмнай, иигэжэ анагасам хөөрөө. Түмэр харгын барилга болоо ха юм. Энэ Карымскаһаа урагшаа, Забайкальск хүрэтэр. Энэ 4 жэлэй туршада энэ ехэ барилга яагаа. 1897, 1901 он болотор. Тиигээд лэ тэндэ бүхы Агын буряад хабаадаа ха юм. Тиигээд лэ тэндэ суурхажа ябаа. Гансаараа рельс үргэхэ. Тиигээд нэгэтэ Индидэ дээгүүр хүүргэ барижа байба. Тиигээд лэ олон яһатан хабаадаа юм ааб даа. Ород, хадын зон гээд лэ булта хабаадаа бшуу даа. Тиигээд лэ тэндэ барилга боложо байхадань 10-аад ород хүнүүд ехэ шэнэһэн бревно үргэжэ ядаа. Инженернь ехэ сухалтай, тэрэ холо бэшэ Хара-Шэбэрэй бүлэг буряадуудта дүтэлөөд бадарганаар хэлээ гэнэ: «Түргэн ошоод яагты», — гэжэ. Тиихэдэнь тэндэ Бүхэ Гомбо ябаһан, ехэ яагаа, дураа гутаа. Юундэ хүниие гуйжа ябахада зохидоор дуугарха хэрэгтэй. Тиигээд лэ тэндэ бидэ сүлөөгүйбди гэхэдэнь, бүри сухалдаа. Тиихэдэнь дүтэлжэ ерээд, саб шүүрэжэ ерээд, һуга дороо хабшуулаад, Индидэ голой эрье абаашаа гэнэ. Тэндэ үмдыень шобтолжо ерээд лэ, голой бургааһа хухалжа ерээд, норгодожо ерээд лэ, шабхадаа гэнэ: «Ши болёо гүш?» — гэжэ хашхархаа. Тиигээд лэ орой болёоб гэтэрнь шабхадаад лэ, улайшатарнь. Тиигээд лэ шабхадаа, болёоб гэтэрнь табяа гэнэ. Тиигээд: «Алин бэ тэрэ модонуудтнай, харуулагты», — гэхэдэнь, ошоод харуулхадань, 10-аад метр шэнэһэн модон байгаа. Тиигээд хамһалсахамнай гэхэдэнь: «Үгы, намда хэншье хэрэггүй, холо бологты», — гээд лэ ородуудые. Тиигээд нэгэ хажууһаань үргөөд лэ тэрэ мостодо түшүүлшөө. Тиигээд дороһоонь баряад лэ, һургааг бариһан шэнгеэр лэ хуу хаяшоо гансаараа. Тиихэдэнь тэрэ ородууд ороо гайхаад: «Юугээрээ, ямар хүсэтэй юм, баатар хүбүүд буряад соо ябана гээшэб», — гэжэ. Тиигээд лэ буряадуудта ехэ хүндэтэйгээр хандадаг болоо бшуу даа. Тиигээд тэндэ үшөө нэгэ хаатаржан нэгэ ород хүн бии болоо гэнэ. Буряадуудта хүндэрхөөд, модыень буляаха. Альгадаад модыень буляаха. Тиихэдэнь лэ яаха гээшэб, тэрэ ноёдуудта хандахадань тоогоогүй. Өөһэдөө яагты, ойлголсогты. Тиихэдэнь гайхаад, Бүхэ Гомбодо хэлэһэн байгаа: «Иигэжэ нэгэ ород хүн маанадые баһаад, модыемнай буляана», — гэжэ. Тиихэдэнь: «За, ойлгооб. Үглөөдэр тэрэ модонуудаа ашаарагты, би хүдэлөөд ошохоб», — гэжэ. Тэрэ баазарынь хүдэлөөд ошобо. Тиихэдэнь урдаһаань нэгэ ород хүн лэ дүтэлөөд лэ, нэрэ һурангүй шаажашаба гэнэ. Тиихэдэнь эрьелдээд, Бүхэ Гомбо өөрөө шаажашаба. Тэрэ хүниинь эрьел ороогүй, тэрэ тэргэ дээгүүр хиидээд, хиидэтэрнь сохишобо. Ошоод харахадань, бүхы шэхэ аманһаань шуһан гараад, үхэтэр шаажашаһан байгаа. Тиигээд лэ бүхы тэрэ разборка юм болоо юм ааб даа. Тиигээд лэ яаба, олон гэм хэһэн хаатаржан хүн байгаа. Тэрэ олон буряадай модо буляаһан, тиигээд лэ яагаашьегүй тэрэ. Иимэ стела баряабди гэжэ энэ хүндөө. Энэ баатар хүндөө. 100 жэл соо нэгэ иимэ хүн түрэдэг бшуу даа. Тиигээд лэ буряадаймнай иимэ суута бүхэ барилдаашан. Энэ хажуудамнай энэ баатарай сэргэ. Энэ доо баһа энэ үргэһэн шулууниинь, энэ үргэжэ байһан. Тиигээд лэ иимэ стела баряал даа. Дээрэнь энэ мрамор дээрэ Бүхэ Гомбо гэжэ бэшэбэбди. Саашань энэ Бүхэ Гомбо, Суутын Гомбо, Хара-Шэбэр, онгор хуасай омогой. Тиигээд эндэнь хажуудань бэшэһэн байнабди. Энэ шулуу үргэжэ байһан хүн Бүхэ Гомбо. Тиигээд: «Абарга баатар хүбүүд арад түмэндэмнай түрэһэй, Бүхэ Гомбын солые буряад барилдаашаднай суурхуулһай», — гэжэ иигэжэ бэшээд. Буряад барилдаашаднай эндэ ерэжэ, орожо, мүргэжэ, мүрысөөн дээрэшье байгаа һаань лэ һайн байгаа. Энэ баатар хүндэ, Бүхэ Гомбодо бүхын соло дууданаб. Үни холын сагай үльгэр домогой суряан, баатар бүхын соло буряад барилдаашаднай суурхуулһай. Буряад бүхэ барилдаан, бар хүсэн дүүрээ булялдан, буряад бүхэ барилдаан, буряад арадай наһадаан. Шамбай хүдэр баатарнууд шадал мэдүүлэн барилдаа. Түрүүлэгшэ бүхые түрэн дуулан магтая. Буряад бүхэ барилдаан, бар хүсэн дүүрээ булялдан, буряад бүхэ барилдаан, буряад арадай наһадаан. Абарга баатар хүбүүд, арад түмэндэмнай түрэхэ, бүгэдэ буряад монголоо мандуулха, бүхы барилдаашаднай мүндэлхэ. Буряад бүхэ барилдаан, бар хүсэн дүүрээ булялдан, буряад бүхэ барилдаан, буряад арадай наһадаан. Энэ мүнөө фото зураг хаража байнабди. Энэ Турын голдо Николай хааниие угтажа байһан үе. Бүхэ Гомбо зогсожо байна. Энэ анхан үндэр хүн. Тиихэдэ энэ Бодиин Жана тайшаа. Энэ Ампил Бадмаев, энэ Содбын Сандан ноён, энэ Баатахын Будажаб, энэ Догойн Жалсай Зоригтуев, энэ Засагай Жаб гэжэ аяар Италиһаа шүрэ юумэ асардаг хүн байгаа, наймаашан. Энэ цесаревич Николай хаан болоодүй байгаа, цесаревич байгаа, залуу, 23 наһатай ябаа. Тиигээд Агын буряадууд энэ Турын голдо бүхы тугуудаа, Агын найман эсэгынгээ туг үргэһэн лэ, энэ буулгаһан байна. Энэ бултандань хуу энэ шагналнуудые бариһан байна энэ. Хуу шагналтай энэ, хуу. Шимидэй Сэрэнамдаг гэжэ нагасамни байһан. Түрүү механизатор. Олон шагналда гүрэнэй хүртэһэн. Нютагтаа хүндэтэй хүн байһан. Энэ зогсоно. Энэ һуужа байна нүхэртэеэ, Мэдэгма абгай байна. Ашажа байна. Тиигээд энэ хүмнай, энэ Бүхэ Гомбо гэжэ Хара-Шэбэрэй иимэ хүн, хүсэтэй хүн байһан гэжэ хэлээ. Тиигээд ошожо тэрэ хойно шулуунуудынь байна, ошожо харая гээ. За, ошоё, ошоё гээд лэ тэрэ шулуунуудые харуулаа. Иимэ айхабтар хүсэтэй хүн байһан гэжэ. Тиигээд тэрэ бүхы түүхэ домог хуу хөөрэжэ үгөө. Тиихэдэнь лэ би тэрэ, энэ хэлэһэн үгыень һанаад лэ, иигэжэ тэрэ барилга эмхидхээ һэм би. Тиигээд энэ бүхэ хүмнай хэлэһэн байна. Хойто үе зон мэдэжэ ябаг, иимэ хүсэтэй хүн байһан гээд, энэ шулуунуудые үргэдэг һэн гэжэ хэлээ. Тиихэдэнь бүришье буряад зомнай хүсэтэй, иимэ айхабтар, иимэ барилдааша хүнтэй, иимэ түрүү хүнтэй байһан юм шэнги даа гэжэ, иимэ домог хөөрэһэн байна. Но, бүхы л юумэ абжа даа, эдээндэ заажа үгэхэ, хөөрэжэ үгэхэ. Түүхэ юумэ хөөрэжэ ябадаг. Тэрэмнай ганса үшөө нютагай нэрэ. Өөһэдынгөө элинсэг хулинсагуудай түрэл гаралаа хөөрэжэ үгэхэ манай уялга гээшэ ааб даа. Манай эхэ эсэгын заабари бии гээшэ ааб даа. Тиигээд жэл бүри ошоод, тоонто дээрээ, зүлгэ ногоон дээрэ хэбтэжэ хүльбэрдэг, эльгэлдэг. Тиимэ гурим горимтой хүнби. Минии тоонто Хара-Шэбэрэй селеэнэй баруун захада, Хара-Шэбэрэй голой зүүн эрьедэ 50-яад, 60-аад метртэ түрэһэн тоонтотойб. Тиигээд тоонто нютагаа мартаагүй һаа гэжэ ехэ оролдодог. Ябадаг лэ, жаргараал, тэндэ ошожо хүльбэрөө һаа гэжэ.